Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Irawan. Saq mangkin te bahas masalah mitos-mitos Sasak saq laeq. Mitos-mitos Sasak saq laeq sangat siq lueq. Nah, laguq berembe entan te nane mitos-mitos nu kita tanggapi, kita respon dengan baik. Saq pertama mitos Sasak saq laeq nu adalah misal ndeq tekanggo peleng kuku kemalem. Nah, kembe ampun ndeq tekanggoan siq dengan toaq laeq peleng kuku kemalem. Ini logika. Soal laeq nu ndeq naraq dile, dengan dile kecopok nu doang kadun. Jadi lamun ya peleng kuku kemalem, bahaya. Dait siq isiqn peleng kuku laeq dengan nu, ndeq kadu pecentik kuku nu, laguq ladik kadun. Jadi bareh salaq entan mu bakat, mu bedaraq mu. Jadi bahaya peleng imen. Ya ampuq siliq laeq nu logika. Terus yang kedua, mitos kembe ampuq kanak demen bekedek kemalem, apa, demen kedek bian-bian nu ndeq tekanggoan. Kembe. Karena laeq nu ya lain dait saq nane. Lamun nane ya lueq dile, ya menah. Lamun laeq ndeq ne care. Demen magrib nu doang sepi. Cuma dile kecopok nu doang kadun. Nah, lamun kanak bekedek bian-bian nu secara agame nah ndeq kanggo, ya taoqn sugul jin setan. Nah, ndeqne saq bareh teseboq siq boro ni. Telang kanak-kanak nu. Nah, dait endah laeq nu masih kampung, masih gawah taoq balen. Jadi takut bareh araq ulah, araq lepang, ya kakoq. Karena ya taoqn sugul saq menu-menu nu. Nah, ya ampuq siliq laeq. Saq aran bekedek demen bian-bian. Jadi kanak laeq demen bian-bian uleq, timaq nae siq dengan toaq, soal takut laun anak nu bahaya. Isiq saq ndeq te gitaq rengah kance siq ulah lepang. Karena ndeq naraq balon laeq masih kadu dile. Nah, terus selanjut ketemuq. Nah, ketemuq ni, apa sih ketemuq ni? Yakin dait ndeq, memang tetu memang, lamun sakit tian, lamun pineng atau panas kedinu ketemuq, tepertus, tepertus. Nah, ternyata pertus nu sugesti unin para ilmu kedokteran. Jadi lamun te sadu nu ya sembuh te menu. Laguq memang ndeq tau nalaran ini jaq. Kenyataan. Bareh demen sakit tian, mu ketemuq unin tepertus, pertus siq papuq, mate, terus amaq, terus sai lah. Nah, sehat. Nu mitos-mitos saq araq leq Sasak, masalah ketemuq maraq baruq nu. Nah, terus ndeq kanggo nyapu kemalem. Nah, kembe ampun ndeq tekanggoan nyapu kemalem laeq. Soal maraq uningku sone nu ndaraq dile laeq, dile kecopok doang. Nah, kembe laun lamun nyapu kemalem, endah, ndeq ketaon laun araq perhiasan, araq kepeng benang, ya milu tesapu, kembe soal ndeq naraq dile. Nah, lamun naraq dile kan berembe entan te gitaq. Nah, laun takut tesapu. Nah, lamun nane kan wah araq dile, wah terang menu. Pire-pire mele nyapu, lamun nane jaq. Ya ampun siliq dengan laeq nyapu sembarangan. Nah, terus selanjut, ndeq kanggo beserang kemalem. Unin dengan laeq, lamun beserang kemalem, laun te dateng limpan, limpan nu saq kaki seribu. Nah, kembe sebener ndeq menapa menu. Coba nane beserang kemalem, ndeq naraq limpan dateng. Nah, cuman khawatir bareh lamun beserang kemalem, bulun te nu kelepan, apalagi ndeq teman mangan malem. Mu iya bareh kelepan bulun, ndeq tipaq me kandoq, jari iya siq tekaken, ya ampuq siliq saq aran beserang kemalem. Nah, ya nu mitos-mitos Sasak saq perlu teketaon dan dait nu logika, logis. Nah, mungkin itu saja dari saya. Mungkin ada mitos-mitos lain nanti yang side pade ketaon, lebih ketaon, bareh de tulis komen leq bawaq. Jangan lupa ini video di-like, subscribe, dan juga di-share. Itu saja. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.